Pastaim tru yumi mas singim song long God. Krais bin mekim olsem. Tasol ating em tambu long singim ol narapela song o? Ves bilong Baibel we olsem Satan em man bilong pilai musik o musisen. Ating God bai makim Satan olsem musisen o? Em no tru olsem Satan em musisen. Fes musisen tru em God, em fes wan tru husat i singsing. Olsem na ol ensel na tu Pikinini Man bilong em Bikpela Jisas Krais bin lainim lo singim song, bikos em bin lukim Papa, bikos Krais bai no mekim wanpela samting em no bin lukim lo Papa. 5:19 bilong Jon. Nau Jisas i bekim na tokim ol, "Tru tumas, tru tumas, mi tokim yupela, Pikinini Man i no ken wokim wanpela samting long em yet. Tasol wanem samting em i lukim Papa i mekim, long wanem, wanem samting olgeta em i mekim, ol dispela tu Pikinini Man i mekim wankain olsem." Wanem samting Pikinini Man mekim tasol, em ol samting em lukim Papa i mekim. Olsem na Pikinini Man singim song, bikos em bin lukim lo Papa, em save singim song tu. 5:1 bilong Aisaia. Nau bai mi singim song i go long dispela wanpela i stap klostu tru long bel bilong mi, em i song i tokaut long man i stap klostu tru long bel bilong mi, na i tokaut long gaden wain bilong em. Dispela wanpela i stap klostu tru long bel bilong mi, em i gat wanpela gaden wain i stap antap long wanpela liklik maunten i gat planti gris graun. Yu save husat dispela wanpela stap klostu tru long bel bilong God? Em Krais. Olsem, kain olsem wanpela papa laikim tru pikinini bilong em, em save singim song bilong mekim em slip. Mi bin lukim planti papa husat laikim tru pikinini, bilong mekim pikinini slip, amamasim bel bilong pikinini, em singim song long pikinini. Papa long heven i olsem, fes wan long husat em singim song, long em husat stap klostu tru long bel bilong em. Yu save em husat? Yumi ken ritim 1:5 bilong Efesus inap long 6. Taim em i bin makim yumi bipo yet long kisim nem pikinini long wok bilong Jisas Krais, i go long em yet, bilong bihainim gutpela amamas bilong laik bilong em. I go long biknem bilong glori bilong marimari bilong em, we insait long en em i bin mekim yumi orait long ai bilong em, insait long man i stap klostu tru long bel. Wan stap klostu tru long bel, em Krais. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear ye him. Olsem na wan stap klostu tru long bel long Baibel, em Krais. Ating i gat tok insait long Baibel bilong soim olsem tru Krais i singim song, a? Olsem em singim song, bikos em lukim tu Papa singim song, a? 2:11 bilong Hibru. Long wanem, em husat i mekim i kamap holi, na ol husat i kamap holi wantaim, olgeta i bilong wanpela. Long dispela as em i no gat sem long kolim ol ol brata. I spik, mi bai tokaut long nem bilong yu long ol brata bilong mi. Insait long namel bilong sios, bai mi singim song bilong givim biknem long yu. Krais bai singim song bilong givim biknem long Papa, taim em tokaut long nem bilong em namel long ol brata bilong em. 17:6 na 26 bilong Jon i soim em tru. Mi bin mekim nem bilong yu kamap ples klia long ol man husat yu givim mi ausait long dispela graun. Ol i bilong yu, na yu givim ol long mi, na ol i bin bihainim tok bilong yu. Na mi bin tokaut long ol long nem bilong yu, na mi bai tokaut long en, inap long dispela laikim tru we yu bin laikim mi tru long en i ken stap insait long ol, na mi insait long ol. Olsem na olsem Baibel tok, long sait bilong ol aposel, Krais save singim doksoloji. Song bilong lotu. Song bilong lotu em minim song bilong givim biknem long God. Yumi ken ritim 26 bilong Matyu. Tasol mi tokim yupela, mi bai i no inap dring i stat long nau i go bilong dispela frut bilong diwai wain, inap long dispela de, taim mi dringim dispela nupela wantaim yupela insait long kingdom bilong Papa bilong mi. Na taim ol i bin singim wanpela song bilong lotu, ol i go ausait i go long maunten bilong ol Oliv. Ol bin singim wanpela song bilong lotu, olsem na Krais i singim song wantaim ol aposel. Em klia long Baibel, Krais save singim song. Em save singim song, bikos Papa tu save singim song. Em bai no mekim sapos em no bin lukim long Papa. Em tok long Jon 5:19. Em bin skulim singsing long ol brata susa insait long sios. Long 3 bilong Kolosi, ves 16. Larim tok bilong Krais i stap insait long yupela planti moa long olgeta save tru, taim yupela skulim na givim strongpela skul wanpela i go long narapela, long ol sam, na ol song bilong lotu, na ol song long sait bilong spirit. Taim yupela i singim song wantaim marimari insait long ol bel bilong yupela i go long Bikpela. Pastaim tru yumi mas singim song long God. Krais bin mekim olsem. Tasol ating em tambu long singim ol narapela song, o ating em nogut long singim song kain olsem, taim yu laikim wanpela meri, yu wanpela man Filipins, yu laik tokaut, tasol yu no inap autim long maus. Yu kisim gita, yu sanap long ai bilong windo na yu singim song. Solomon bin mekim olsem tu. Yumi ken ritim Song bilong Solomon. Ating em bin singim song long wan stap klostu tru long bel bilong em, o? Em bin singim song long God, tasol em bin singim song long ol husat stap klostu tru long bel bilong em. Yumi ken singim Song bilong Solomon, dispela em Solomon. Tupela susu bilong yu i olsem tupela yangpela ro husat i twins, husat i kaikai namel long ol lili. Em toktok long susu bilong lewa bilong em tu. Ating em God, o? Ating God gat susu olsem dispela meri husat Solomon laikim? Sapos tru yu laikim em, wanem nogut taim yu singim song long em? Ating em bilong Satan taim yu laikim meri tru tasol? Yu strongim laikim tru bilong yutupela, bikos em laik bilong God olsem yutupela bai laikim tru wanpela narapela, bai yupela bruk tasol long dai. Na yu bai singim song bilong bihainim laik bilong God, olsem yu laikim tru meri bilong yu, i no narapela, ating em bilong Satan, o? Yu promisim tasol olsem yu bai laikim tru meri bilong yu inap long taim yupela lapun, em tasol yu laikim tru, i no gat narapela, ating em nogut, o? Em no nogut tru, em stret. Taim yu singim song long mama bilong yu, ating yu bilong Satan, o? Yu bin singim song long papa bilong yu. Olsem wanem em bilong Satan taim yu singim song long papa bilong yu? O taim yu singim wanpela song bilong stap bel tru long meri o gelpren? Maski husat mekim olsem, toktok bilong em i no rong. Wanem rong sapos yu tok olsem, mi wanpela man Filipins? Mi wanpela man Filipins. Mi hambak long ai bilong olgeta man. Man Filipins, em i mi. Wanem rong long singim olsem? Ating em bilong Satan, o? Olsem na em wanpela skul tok rong tru long tok olsem, taim yu singim song bilong ol ausait man, em rong pinis, em bilong Satan, em no tru. I gat song yet bilong givim hop long tupela marit. Nem bilong song How Soon, em stap long Baibel. I gat pasin bilong kamapim wanbel, olsem tupela marit husat bin bruk ken kamapim wanbel. Em stap long 7:11 bilong Korin, ol putim long song. Em no nogut long singim song, moa yet sapos yu bai no singim song bilong mekim pasin birua agens long meri bilong yu, i no song bilong sem pasin olsem wanem ol narapela mekim. Song bilong ol i no gutpela. Tasol sapos song em bilong laikim tru, laikim tru long papa mama, laikim tru long pikinini, song bilong mekim long slip, laikim tru long gelpren, laikim tru long meri, sampela song skulim ol gutpela samting, maski em no song bilong sios na i no i go long God. Sampela song skulim pasin bel tru, skulim pasin bilong gim ona long papa mama, o sampela song skulim laikim tru long meri, pikinini, wanblut, brata susa, na tu kantri. Tok helpim bilong mi long yu tasol em, no ken singim ol antikrais song, ol song i gat tok bilas. Lukaut tasol. Tasol, sapos yu singim song long sait bilong laikim tru bilong man long meri, marit man long meri, boipren long gelpren, long stap bel tru, Wanem nogut long em? Em no nogut long man long singim song sapos em no agens long God. Moa yet sapos em stap long tok strong bilong God, olsem laikim tru meri bilong yu, long laikim tru bilong yu, em tok strong bilong God, 5:25 bilong Efesus. Ol maritman, laikim tru ol meri bilong yupela. Yes, olsem Krais tu i laikim tru sios, na givim em yet bilong en. Pasin bilong singim song em i wanpela pasin bilong soim laikim tru. Em wanpela hap bilong laikim tru, olsem sampela taim yu singim song long wan husat yu laikim tru. Mi hop ol man ken klia tru, ol husat pilim les tru taim ol harim ol song i no bilong sios bilong ol. Aposel Pol yet em bin yusim ol poim bilong ol narapela kantri. Taim Saint Paul bin toktok namel long Areopagus, long ol Grik husat lotuim ol piksa bilong god giaman long kantri Gris, Pol bin tok long 17:28 bilong Aposel, long wanem, insait long em yumi stap laip, na muv, na gat laip bilong yumi. Olsem sampela tu bilong ol man bilong raitim poim bilong yupela i bin tok, long wanem, yumi tu i kamaut long em. Pol bin autim dispela tok bilong ol Grik husat bin raitim poim, em wanpela hap bilong ol poim bilong kantri Gris. In him we live and move and have our being, as certain also of your own poets have said. Dispela poim ol man Grik bilong raitim poim bin wokim, aposel Pol bin toktok na kolim. Ating bikos long dispela Pol em bilong Satan, o? Tok i stret. Olsem long God yumi stap laip, yumi muv bikos long em, na yumi gat being bikos em yet bin wokim yumi. Ating em nogut long tok olsem? Olsem na Pol bin tok long 17, taim em bin kamap long kantri Gris, em tok long 22, nau Pol i sanap insait long namel bilong liklik maunten Mars, na tok, Yupela ol man bilong Atens, mi kisim save long insait long olgeta samting yupela i gat ol kain kain bilip nating tumas, long wanem, taim mi wokabaut klostu na lukim ol lotu samting bilong yupela, mi lukim wanpela alta wantaim dispela rait, i go long God mipela i no save. Olsem na em husat yupela i no klia na lotu, mi tokaut long yupela long em. Em wokabaut long kantri Gris, em bin lukim wanpela alta. I gat toktok i go long god bilong dispela alta, i go long wanpela god i no gat man save, long wanpela god ol man i no save. Dispela God husat yupela lotuim taim yupela no save, nau em yet mi soim na tokaut long en long yupela. Em yusim ol poim bilong ol Grik. Ating Pol bai no yusim song, o? Olsem na mi yet, taim i gat gutpela skul insait long wanpela song, mi sa stadim song. Tasol nek bilong mi i no nais, tasol sapos nek bilong mi nais tru, mi bai givim amamas long yupela wantaim ol song. Song i no nogut, moa yet sapos em skulim gutpela samting. Maski em song, maski em poim, wanem samting nogut long em? Rizal bin tok, em husat i no laikim tru tok ples bilong em yet, em i nogut moa long animal na pis i smel nogut. Em stret. Maski yu man Filipins, olgeta dispela graun daunim yumi. Mi yet, mi no sem long tok ples bilong mi hia long Brasil. Na planti manmeri Brasil, ol save pinis long tok ples Filipins, ol save singim song bilong kantri Filipins. Olsem na mi ken tok, yumi ken hambak long stap ol man Filipino, na yumi no ken sem long yusim tok ples bilong yumi. Olsem na hia long Brasil, planti husat tok ples Portugis ol tok nau, tenkyu i go long God.